จะนอนในค่ำคืนนี้ ก็ขอให้บุญกุศลที่ท่านทั้งหลายได้ยินได้ฟังอาตมาภาพ สังวาสสวดสาธยายพุทธคุณ ธรรมคุณ สังฆคุณ สวดธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร สวดมหาสมัยสูตร สวดกรณียเมตตาสูตร พระสูตรทุกบท หื้อเป็นฉัตรแก้วพิดานคำ ปกป้องรักษา หื้อญาติโยมสาธุชนที่อยู่ทางบ้าน ที่มีอายุนักก็เหมือนพ่อเหมือนแม่ เหมือนพี่เหมือนน้องเนาะ เพื่อนพ้องสหาย ญาติธรรมทั้งนั้น ทุกคนทุกท่านมีเจตนาประสงค์สิ่งใด แม้เจ็บป่วยก็ขอให้ปันหอมปันหาย แม้หายแล้วก็ขอให้สุขสบาย แม้ว่าจะขึ้นล่องท่องเที่ยว ที่เหนือ ขึ้นเหนือไปใต้ คิดสิ่งหนึ่งสิ่งใดอันบ่เกินวิสัย อันบ่เป็นมิจฉาทิฏฐิ ก็ขอให้แล้วเสียยังคำมักคำปรารถนาที่ท่านทั้งหลายปรารถนาเอาไว้ ทำบุญทุกครั้งก็ตั้งสัจจะอธิษฐานแผ่เมตตา หื้อปรากฏเป็น นิมิตหมายอันดีอันงาม หื้อดวงจิตเฮาท่านทั้งหลายไปจุจอดรอดถึงยังท่านเหล่านั้น วิธีการทำบุญในการตั้งจิตระลึกถึงอาราธนาบุญบารมีของพระพุทธเจ้า พระปัจเจกพุทธเจ้า อรหันตา อรหันตี พระโพธิสัตว์ ครูบาอาจารย์ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ทุกๆท่าน ทุกๆองค์ ก็ขอฝากบุญที่เฮาตั้งใจอุทิศหื้อ ขอท่านเมตตาแผ่ฉัพพรรณรังสีหื้อเฮาท่านทั้งหลายอยู่สุขสบาย ทีนี้วิธีการใช้ก็คือ วิธีการที่สามนะ คือท่านจำเอาไว้ว่าจงอย่าได้ใช้กำลังของตนเองอย่างเดียว อาราธนาพุทธคุณธรรมคุณ ในประการที่สามก็คือ การตั้งจิตอธิษฐานรวมบุญบารมีของเฮาตั้งแต่อดีตถึงปัจจุบัน และทำต่อไปในอนาคตมารวมกันก่อน แล้วจึงแผ่บุญส่วนกุศลไปยังดวงจิตทั้งหลาย อุปมาเหมือนเฮากำลังยกของหนัก ต้องมีการรวบรวมแรงก่อน การแผ่เมตตาจิตแบบนี้เฮาจะหันในจิตได้ว่ามีผลสูงกว่าขึ้นไปแถมโตย ช่วยดวงวิญญาณปรับภพภูมิที่สูงขึ้นได้จำนวนนักขึ้น การที่ดวงจิตต่างๆ ปรับภพปรับภูมิไปเกิดอย่างที่ดีกว่าได้นั้นเป็นผลมาจากโมทนามัย คือการเสวยผลจากการที่ดวงจิตเหล่านั้นมาร่วมยินดี ได้รับในบุญที่เฮาตั้งจิตอุทิศหื้อ ดังนั้นทุกครั้งที่เฮาอุทิศบุญจะมีดวงจิตที่มาโมทนาฮับเอา ส่วนดวงจิตที่มาบ่ได้ด้วยเหตุใดก็ตาม หรือมาได้แต่บ่อยู่ในสถานะที่ฮับฮู้ อยู่กับครูบาอาจารย์ สอนหื้อวิธีฝากบุญขอเมตตาต่อพระปัจเจกอรหันตาอรหันตีเป็นต้น อย่างหนึ่งญาติโยมจะทำบุญ บางทีทำบุญหื้อลูก บอกว่า "ลูกเหย ลูกน้อยเหย นายเหยนะ วันนี้แม่ทำบุญหื้อแล้วเน้อ จะทำบุญหื้อลูก ลูกตั้งใจอธิษฐานเอาเน้อ" อี้น่ะ เฮาต้องบอกหื้อเขาตวยเน้อ บ่บอกก็บ่ได้หะเหมาะ เพราะว่าก็จะได้เข้าเฮาอย่างเดียว เพิ่นฮ้องว่าเข้าเจ้านะ "จะทำบุญ พ่อมัน จะทำบุญหื้อเน้อ อธิษฐานเน้อ" เขาก็ยกมือขึ้นจบ อภิวันทนาการก็สำเร็จ "แม่มันพ่อมัน จะทำบุญหื้อเน้อ อธิษฐานเน้อ" อี้น่ะ ลูกอยู่ต่างจังหวัด ลูกอยู่ต่างประเทศ ลูกอยู่แหมในจังหวัดในอำเภอในประเทศเนี่ย แต่มันอยู่ไกล เขาอาจจะมีเวลาทำบุญ ถวายสังฆทาน แม่ไปตานข้าววันเกิดหื้อลูกเน้อ อี้น่ะ ลูกตานก็ข้าวหื้อแม่เน้อ แม่อธิษฐานเน้อ แม่ก็สาธุ อี้น่ะ ก็ได้บุญแล้วนะญาติโยม ถ้าเฮาบ่ ได้บอกหื้อเขานั่นนะ มันก็จะปิ๊กมาหาเฮาหมดอะ มันทำแตนกันบ่ได้หรอกญาติโยม มันบ่ใช่เหมือนอย่างอื่นนะ ต้องทำความเข้าใจเน้อ แถมอย่างหนึ่ง การรวบรวมสมาธิหื้อแน่วแน่มั่นคง ก่อนสวดมนต์และหลังสวดมนต์ก็ดี จิตใจเฮาบ่จะได้วอกแวก อย่างเพิ่นหื้ออัญเชิญเทวดานะ "สัคเค กาเม จะ รูเป คิริสิขะระตะเฏ จันตะลิกเข วิมาเน ทีเป รัฏเฐ จะ คาเม ตะรุวะนะ" มันมีสัคเคน้อยกับสัคเคหลวง "คะหะวัตถุมหิ เขตเต ภุมมัฏฐาทะโย" อันนี้สัคเคหลวง "ภุมมา จายันตุ เทวา ชะละถะละวิสะเม ยักขะคันธัพพะนาคา ติฏฐันตา สันติเก ยัง มุนิวะระวะจะนัง สาธะโว โน สุณันตุ ธัมมัสสะวะนะกาโล อะยัมภะทันตา ยะ ขออัญเชิญเทพยดามาฟังสวดฟังเทศน์เน้อบัดนี้" พระเจ้าพระสงฆ์ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ย เฮาก็รวบรวมอัญเชิญเทวดา จิตใจเฮาก็หนักฝักใฝ่ในหั้น การบ่มีสมาธิในการสวดมนต์ที่ดีพอ เปรียบเหมือนเครื่องรับวิทยุบ่มีกำลัง หรือคลื่นแทรกโซะแซะโซะแซะโซะซะโซะซะนะ อย่างแต่ก่อนเฮาสมัยวิทยุถ่าน ถ่านก๋าห้าแปะเนาะ ถ่านก๋ากบอะ ว่าบริษัทโอสถยังตั้งรายการหนังแต่ก่อนหั้นนะ เปิ้นฟังรายการ นอนฟังกั๋นหัวจู้วิทยุพุ้นน่ะ ฟังวิทยุเปิ้นก็พากย์หนังนี่นะ วิทยุทหารอากาศแต่ก่อนตังละปูนนี่ฟังชัดหรอ จะมีหยัง ได้ยินแผวหนานโฮะพุ้น วิทยุนะ รด. หนองฮ่อก็ได้ยินแต่ก่อนนะ โอ้ มันจะมีหยังคลื่นรบกวน บ่าเดี่ยวโป๊ดโธ่ มันได้ยินละ หนานโฮะ คุณสว่าง สิงหไกรราช ยงยุทธ น้อยเจริญ หมู่นี้นะ เนี่ย เปรียบเหมือนวิทยุมันบ่ชัด คนทั่วไปนั้นเวลาสวดมนต์มักบ่ทราบว่าควรจะต้องทำใจหื้อนิ่งเสียก่อน เปิ้นฮ้องว่าล้างจิตล้างใจ เหมือนนัก กีฬานักมวยอะ ถ้าจะวิ่ง ถ้าจะต่อยมวย ถ้าจะบาสเกตบอล เตะฟุตบอล เขาต้องวอร์มตั๋วก่อนหรอ เช่นเดียวกั๋นนะ หรือจะหื้อดี ตึงจะสมาธิเสียก่อนยิ่งดี เพื่อรวบรวมพลังหรอ อย่างหนังจีนเฮาหันหรอ จะอยากพัดพวะพ่ม มีการฝึกสมาธิพลังวัตรนี่หรอ แล้วทำหื้อจิตใจรวบรวมเป๋นคาถาศักดิ์สิทธิ์ ยิ่งสวดยิ่งความสงบเงาะสงบเงียบ อย่างอาตมาภาพนี่ใหม่ๆก็ ตุ๊เจ้านี่เปิ้นก็ฝึกกั๋นมาเมินเนาะ หื้อมันหนังตี้เฮาสวดเนี่ย ธรรมจักรก็ดี หื้อมันอยู่ในหนังต๋าไหลไปต๋ามนั้นน่ะ อย่างนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตเนี่ยฮู้นะ ว่าบางทีเฮาผิดเนี่ย เฮาก็ย้อนไปใหม่ คือเฮามีสมาธิหรอ เฮาผิดมันหลงไปก็เฮาปิ๊กมาใหม่ละ ธรรมจักรมันตังโขปะนะเนี่ย ภิกขเว ก็นัก อะยังโขปะนะ ภิกขเว ก็นัก ตังโข ก็นัก ธรรมจักรนี่นะ อันนี้ต้องทำความเข้าใจ ถ้ามีสมาธิมันผิดมันตึงฮู้ ญาติโยม อย่างปาฏิโมกข์นะ 227 ข้อ ถ้าเฮาสวดนี่นะ ถ้าเฮาผิดเนี่ย มันบ่ได้ละ มันจะไปบ่ได้ วนอยู่หั้นน่ะ เหมือนนั้น เปิ้นฮ้องว่าตั๋วเทปมันบ่หมุนน่ะ เฮาต้องมีผู้ทวน อันนี้เป๋นต้น เพราะฉะนั้นในค่ำคืนนี้อาตมาภาพ เก็บเอาสาระอัตถะสิ่งละอันพันละน้อย จากการได้ฮ่ำได้เฮียน ได้ฝึก ได้หัด ได้ขัด ได้เกลา ได้ถูกเคี่ยวเข็ญเมื่อตังน้อยๆ มาอู้มาจ๋า เกร็ดเล็กเกร็ดน้อยหื้อญาติโยมได้ฟัง อันใดตี้มันเป๋นประโยชน์ก็เก็บไว้เนาะ อาตมาภาพบ่ใจ้ว่าย่อยไปเลยนะ มันมีตี้ไปตี้มา นานาสาระ ธรรมะจากพระมหาประสิทธิ์รูปนี้ ทำอาหารก็ได้นะ เลี้ยงคนเป๋นร้อยก็ได้ เลี้ยงคนเป๋นพันก็ได้นะ เพราะทำมาโดยตลอด บ่ใจ้ว่าจี้นิ้วเนาะ แล้วก็ลุกเจ๊าตลอด มีโอกาสได้ลุกขวายอะ คงจะเป๋นพุ้นน่ะ จ๋นกระทั่งมรณภาพไปตังหน้าพุ้นน่ะ ก็ขอหื้อมันมีสุขภาพดี ลุกเจ๊าลุกขวายบ่สำคัญญาติโยม แต่เฮาต้องลุกขึ้นแต่เช้าก้าวไปข้างหน้า ทำงานแข่งกับเวลา พัฒนาตนตั๋วเฮาในที่สุด ฉะนั้นค่ำคืนนี้ญาติโยมฟังอยู่เป๋นจาใดพ่อง โทรศัพท์กั๋นเข้ามาเนาะ มีอันใดอันนึ่งตี้จะถวายคำแนะนำ ก็ 086-187-5325 โทรกั๋นเข้ามา ว่าจะเป๋นแม่แตง แม่ริมนะ สันทราย ดอยสะเก็ดนะ แม่ออน บ้านธิ สารภี หางดง สันป่าตอง จอมตอง บ้านโฮ่ง โหล่งลี้ ฟังคลื่น 104.50 เฟซบุ๊กไลฟ์สดก็โทรมาเนาะ บางท่านก็กำลังกิ๋นข้าว จะ 2 ทุ่มแล้วนี่ บางท่านก็มีงานอันหยังอันหยังในหมู่บ้านกะยะ ซึ่งตะวานี่ก็เป๋นวันอาทิตย์ วันนี้เป๋นวันจันทร์ กิจใดกุศล บางคนก็เก็บงานมา โยมตังเจียงใหม่ โยมปี้เจียงใหม่บอกว่า บางคนพวกก็งานหนัก ฟังย้อนหลังก็ได้ ญาติโยม ขอเป๋นกำลังใจ๋ ขอหื้องานท่านทะลุปรุโปร่ง โล่งสุยโล่งสวายนะ โล่งสว่างกระจ่างแจ้ง สำเร็จดังเจโตปณิธาน เหลือเวลาแถมบ่กี่เดือน เดือนป๋ายเนาะ ก็จะหมดปี๋ 63 แล้ว 64 ก็จะขึ้นมา ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ถือว่าเป๋นส่วนนึ่ง ตี้เฮาท่านตังหลายได้ร่วมด้วยช่วยกั๋น ในก๋านตี้จะประพฤติปฏิบัติสิ่งตี้ดีตี้งามด้วยกั๋น เจริญพร กราบไหว้สาค่ะท่านมหา ฟังอยู่สันกำแพงนะเจ้า อันพลังเงียบเนาะ คะ มันใช่พลังเงียบว่ะ ฟัง ใช่ ฟังตั้งแต่เช้าแล้ว ตั้งแต่ทุ่มนี่แหละค่ะ ฟัง บ่าย ฟังตึงวันเนาะ ฟังตึงวันค่ะ เดี๋ยวเมื่อเช้าก็ได้ฟัง ฟังในเฟซ ก็ได้ดูในเฟซด้วยค่ะ เจ้า เจ้า อยู่สันกำแปงเนาะ เจ้า อยู่สันกำแปงค่ะ ชัดเจนดี ชัดเจน เข้าใจ ม่วน ฟังแล้วแบบได้ความรู้แบบนักเจ้า เจ้า มันว่าไปสะปะ หนูมีแถวข้าวผัดวะนะ ชอบค่ะ ชอบฟังค่ะ ฟัง เจ้า หลายๆ ท่านค่ะ เจ้า โมทนาเนอ ค่ะ เจ้า เจ้า ไหว้สาค่ะ เจ้า เจ้า แม่ทองใบ ฮัลโหลเจ้า ไหว้สาเจ้า ฟังอยู่นะเจ้า นึกว่าหลับละ ไก่ละไก่ โอ้ บ่หลับ ฟังทุกเวลา แต่มันบ่ได้โทร บ่ตันเปิ้นเนาะ เจ้า มันผูกนี่ยาว มันผูกนี่นะ โอ้ เปิ้นว่าเรียกว่าตังหม้อ นี่เอามาโคตรโคตรนะ ตังหม้อ เปิ้นเอาขี้ปล่อยมาโคตรโคตรให้เป็นตังหม้อ น่ากะ พอแต่ก่อนนี่ พ่อนี่มันนึง อัน โอ้ แต่เนี่ยหมดอะ นี่ ทำเจ้าเน้น ไม่ใช่เน้นสอนสังฆราชแล้วมันได้เงี้ยแท้หรอ เจ้า ผมจึงมีแน่เนาะ แต่คนแต่ก่อนนะ ก่อน ตักแต่เนี่ยหม้อ ถาดน้ำมา อย่างสำเข้าอาบน้ำเนี่ย สักพักอ่ะ โอ้ย จุกเหมือนกันเนาะ น่ะ มันก็เอา อย่า โอ้ มันเป็นจุก เป็นใหญ่เนี่ย เดี๋ยวนี้เนาะ เดี๋ยวนี้จุกขนาดนั้น น่ะ บ่าเดี๋ยวจิไฟก็ดัง บ่าเดี๋ยวนี้ดังไฟก็บ่จ้าง หุงข้าวยัดน้ำก็บ่เป็นเนี่ย โอ้ บ่จ้าง แค่น่ะเปิดแก๊สก็ยังบ่จ้าง สำคัญ ก็นั่นเนาะ เนี่ยอย่างไร ก่อนนี่หน้าเป็นขมิมขมอมกว่าจะได้กินข้าวเนาะ เจ้า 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 เออ ฟังทุกเวลาละหลานหมาเอ้ย โทษ โทษ แกมันบ่ได้โทร เจ้า เจ้า ออกบ้าน ไปไหนก็บ่ได้ ตามันบ่ดีเจือ เจ้า เดือนไปกับวันหนึ่งอยู่ จะเป็นกำลังใจเนอะ เจ้า ครับ ที่สามนี่ก็จะไปเช็คคำละ เจ้า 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 ปันคำเป็นกำลังใจ ตรงสาย พวกเราไปเปลี่ยนเพื่อทำงานเนาะ เจ้า เป็นกำลังใจ ปันหอมปันหายเนอะ เจ้า เจ้า เจริญพร เจ้า เอาละ โทรเข้ามาเนอะ 0861875325 แถม 5 นาที ป้อบ้านแม่ออน สายมันหลุดไปเนอะ สุมาเถอะ โยมคำล่า ลืมไป ตะกี้เพิ่นโทรมา เพราะว่ามัน เจริญพรแม่จันดี นมัสการเจ้า ว่าไงเนอะ ม่วนดีเด้ย ม่วนดีกะ เจ้า วันนี้ม่วนเด้ย หลายอะ โยมจ้าเนาะ น่ะ เฮาเนี่ยได้เหรอ เฮาถึงว่าได้ ถ้าเฮาเนี่ยบ่ได้ เฮาว่าบ่ได้นั่นเนาะ เจ้า บ่ได้เข้าสัมผัส บ่ มันนึกอะ นั่นกะ ต้องไปบ่ได้ก็ไปติด อาตมานึกว่าได้โชค นึงยังว่าได้โชคดีว่ากึ่งๆ กลางๆ เนาะ เจ้า บ่เก่าเกินไป บ่ใหม่เกินไป เก่าก็บ่ละ ใหม่ก็บ่เมานะ เจ้า อยู่ในระหว่าง โดนแป้นมือบ่อยเนาะ ต้องไปจ้างก็เครียดหน่อย น่ะ ฝ่ามือมันบ่ได้ไปเป็นยามน้อย ขี้เหนียวยังมากินนี่เนาะ คนเฒ่าก็แต่ก่อนพวกเฮา บ่ได้ยามจ้างมันต้องกินแล้วไปอะนะ ป้อนข้าวน้องก็ว่ากัน ยามจ้างอะ นั่นเนาะ โมทนาแม่จันดีเนอะ เจ้า เจริญพรนะ แต่ละคนก็คนน้อยคนน้อยเนาะ พี่น้องทางเชียงใหม่โทรเข้ามาเนอะ มันต้องเกรงใจเนอะ เวลาว่างๆ อันนั้นอันนี้ ง่อมหั้นง่อมนี่ก็โทรหากันได้ บ่ได้เว้นไว้ แต่ว่าถ้าว่าบ่ได้ฮับก็จะโทรศัพท์ปิ๊ก บางเทื่อมันก็ยังว่าเฮาว่าง แต่เนอะ ไผ มันโทรมาอันนั้นอันนี้นะ ก็มีไผ เวลาเฮามีงาน มีงานนี้ต้องปิดเสียง อาตมาภาพเวลาเข้าในสมาคมนั่นสมาคมนี้ ท่ามกลางมหาสมาคม ฝูงชนจำนวนนักนี่ก็จะ โทรศัพท์นี่จะเป็นโทรศัพท์สั่นนะ จะบ่เกยเปิดโทรศัพท์ในท่ามกลางชุมชนผู้ทรงเกียรติทั้งหลาย เฮาเป็นตุ๊เจ้า เป็นผู้แสดงนี่นั้นนะ ลำบากใจ การห่ม การเยิน การยืน การเดิน การนั่ง การนอน การขบ การฉัน ระวังทั้งนั้นน่ะ เพราะว่าสมัยนี้เนาะ เพิ่นผ่อข้อ ผ่อตุ๊เจ้าตัวนี้แล้วยังอันนี้เนี่ย บางทีบางครั้งจะไปไหนก็ต้องระมัดระวัง ห่มผ้ากว่าจะได้ออกจากวัด ก็มีกระจกต้องส่อง เห็น เพิ่นจะว่าส่อง เพิ่นว่าแอ่นหน้าแอ่นหลังผ่อเนาะ ห่มผ้าก็ให้มันเป็นสีเดียวกัน ดูเป็นระเบียบ ผ่อนายร้อยเปิ้นเดินน่ะ เป็นระเบียบเรียบร้อย ที่เนี่ย เป็นระเบียบเรียบร้อยก็นายร้อย เราไปเดียวอะ ว่าทหาร ว่าตำรวจ หุ่นเพรียวหั้นนะ เพราะฉะนั้นรัดอกก็คือรัดอก ตุ๊เจ้าเนี่ย ผ้าผ่อนต้นสบาย ถุงย่าม อาหารการกิน รองเท้า ผมขนเล็บฟันหนังนั้น มันเป็นปฏิกูลทั้งนั้น ถ้าเฮารักษาของเฮาดี สุขภาพเฮาก็ดี เพราะฉะนั้นญาติโยมสาธุชนท่านผู้ฟังทั้งหลาย ได้ยินได้ฟังแล้ว แหมสายเนาะ เจริญปอน ฟังอยู่เลยเจ้า ได้หลายอย่างวะเนี่ย ไม่ ได้หลายอย่างเจ้า ดีในแม่ไม่ได้ทำ ไม่ได้ทำก็ไอ้เหรอ ทำก็ข้าวถวายท่านทำหาเนาะ เจ้า ข้าจะมาเป็นสับปะรด เป็นคนที่ย่อยน้อยมันได้ เป็นให้จะอร่อย เห็นผัดมันอย่างเงี้ย ผัดมะหนุนเนาะ ตำมะหนุนไว้นั่น โอ้โห แฟนคลับยังถามหาอยู่เลย ปีหน้านี่มีแล้ว เป็นอย่างอื่นนี่กะ บุญน้อยไปรอบเลย ไม่ได้กินเจ้า ไปเมืองน่านเนี่ยแหละ ไปน่านเจ้า เจ้า สาธุ โมทนาสาธุนะเจ้า เจริญพร เอาละ ญาติโยมสาธุชน วันพูกนี้ ช่วงเจ๊าต้องขอลารายการเหียเนี่ย เนื่องเพราะว่าวันพูกนี้เตรียมอาหารร่วม 100 กล่องเนาะ เพราะว่าวันแรกเปิ้นได้มา 30 เดี๋ยวนี้ห้า 70 ก็บ่เป็นหยัง บ่ได้เหนื่อย เฮาทำไว้ล่วงหน้า บางอย่างก็เตรียมไป หมูเหมือนนี่ก็หมักไว้เรียบร้อย พูกมาก็ทอดเหีย หมู ข้าวผัดหมู หมูอะไรนะ หมูทรงเครื่องทอดเนาะ ถ้ามีโอกาสก็อย่าไปแจก แต่มีโอกาสพี่น้องฟังรับประทานไปก่อน ค่ำคืนนี้หลับเป็นสุข ตื่นเป็นสุขกันทั่วหน้า ขออาราธนาเอาคุณพระรัตนตรัยแก้วเจ้าสามประการ พระพุทธเจ้า พระพุทธังล้างหน้า พระธัมมังล้างทุกข์ พระสังฆเจ้าเพิ่มสุข ยาตรายามดี สวัสดีมีชัย อิติปิโสภะคะวา พุทโธบังซ้าย ธัมโมบังขวา สังโฆบังกายา อะระหังบังเกสา อะระหังพุทโธ นะโมพุทธายะ ขอเจริญปอน อนุโมท นา บัดนี้ตัวของข้าพเจ้า ตัดชั่วขัดเกลา พร้อมเป็นผู้มีศีล กลัวกรรมกลัวบาป สิ่งหยาบที่เป็นมลทิน ชำระให้สิ้น ย่นยินเอาธรรมบรรเทา เกี่ยวไว้หิริโอตปปะ ให้ธรรมชนะ หลายสิ่งเคยโง่เขลา กายยังเป็นคน จิตพ้นร้อนรนมัวเมา ละทิ้งใจเก่า ใจใหม่เป็นเทวดา เข้าเป็นสหายกับเหล่าเทวะเทวัน จงคอยคุ้มกัน คุ้มครองผองภัยรักษา ทางโลกทางธรรม ชักนำดังจินตนา สติปัญญามนุษย์เทโว ส่องฉาย ปรารถนาจงเห็นผลสำเร็จ ใจงามดังเพชร เหมือนดังที่มุ่งหมาย ทำชั่วไม่ขึ้น ทำบาปไม่ขึ้นไม่ไป ทำดีลื่นไหล ดังตั้งใจด้วยเถิด เข้าเป็นสหายกับเหล่าเทวะเทวัน จงคอยคุ้มกัน คุ้มครองผองภัยรักษา ทางโลกทางธรรม รักนำดังจินตนา สติปัญญามนุษย์เทโว ส่องฉาย ปรารถนาจงเห็นผลสำเร็จ ใจงามดังเพชร เหมือนดังที่มุ่งหมาย ทำชั่วไม่ขึ้น ทำบาปไม่ขึ้นไม่ไป ทำดีลื่นไหล ดังตั้งใจด้วยเธอ